Haleluia! Dav tume djes lasho, ando anav le Iesusosko le Kristosko. Te sfintsol tume Del savoren kai san opre. Te sfintsol tu Del, Lolea, pastorina, o shav le Gigosko, Del te iertil les ke gelotar ka Iesus. Kamas tu, zumav, jutisar ma, hai ker kado, hulav. Akaren manushen andre, invitin manushen, mangav ma tumende te jutin ma. Moro, te sfintsol tu Del, pastor, te jutil tu Del, jutisar ame te keras teilen. Morinka, te sfintsol tu Del, de mult chi dikav tu. Paulus, mangav tu sa kada, Mary, sa kada mangav tume, te zumavas te keras teilen, te hulavas kado video. Hello, hello. Ai kamas angle te jas ande vorba le Devleski. Ajukerav ek minuto dui, so te kiden pe l manush, ke inke sam ande kada seria, kai sako pe rat, kai sa kadala chasura, avav pa programo kai bushol O lasho lidero. Hai tuke, Paulus, kamav te penav, dan macho para hodo, te sfintsol tu Del, te avel tuke pochindo katar o Del o juvindo, katar o Del o sfinto, te shai hulavas kate e vorba le Devleski. Latsi, te sfintsol tu Del, Valo, te sfintsol tu Del, prala. Manglemas te keren teilen ande l grupuri ateton. Ai te shai hulavav tumensa e vorba le Devleski. Iertin mange ke butivar nai ma vorta zuralo internet, hai shindjol univar, numa so birisaras keras, o Del janel sa. Fritz prala, pastor anda Österreich, te sfintsol tu Del, te jutil tu Del. Ker amensa teilen, share, hulaven amensa kada page, kada rig, sostar, ke voi si yek nevi Seite, O lasho lidero bushol. Amaro pral o Paulus lel latar sama, ai kada toda mange o Del po ilo, pa kada Seite te dav andre. Shai gelemas me vi pa Bris Seite, numa o Del kada kerda buchi ande muro ilo, te dav ma pa kada Seite. Janglem ke mai tsira manush aven, mai tsira jene, numa chaches chaches chi rodav me ke mai but jene diken, var mai tsira jene diken. Me sa pachav ke si ande voia le Devleski, hai si te resel ka kodola manush kai trubul te resel. Kadala sicharimata so keras kate, hai amaro pral o Latsi, o pastor anda Frankfurt, ame keras o sicharimo ando Niamtso, sa amaro part, ai vi le pralensa ande Europa, ando international keras buchi sar sicharitoria. Pala kodo so das ame o Del. Ai amaro si yek programo, ma todam o Latsi kote te del duma, me dav duma katka, numa amare divanuri jan pangle, kuvde yek ande yek. Kamav te penav tumenge ke o Latsi desa del duma pe doktrina, ashunen aver rachi, baro prichomo, baro sicharimo sas. Hai vi sa l djes kai todam ame kadala 7-8 djes kai sam ande kado programo andre. Hai me pe kacha rig dav duma pa e doktrina hamime mit organizatsia. But vorbi si kai kamlemas te penav pa organizatsia, numa chi kamlem te penav anda gindurea mure, numa kamlem sa la vorbasa. Te lena sama, me penav djeli anda Biblia, numa so maladjol aktuel pala situatsia la misionaki, ande Europa, international, ai ando Niamtso. Ke me rodav kodo so kada mangel o Del, pala muro responsabilité, na ferdi te dav duma anda Biblia, numa kamav te dav duma vi pa l problemi so jal ande misiona romai. Ma chi kamav anda mure gindurea, kamav la vorbasa te dav kodo duma, ke kodo so si ramome ande Biblia, o Del janel sostar, o Del janel pe soste, o Del janel ke si hazna. Hazna las le manush, kana la Bibliasa zumavas te lasharas problemi so jal ande misiona romai. Naprimer, kacha buchi diklen, de vorta de 60 bersh lea pe buchi mashkar le rom. Atunchi nas organizatsia romai, atunchi sas organizatsia gajengi, Vie et Lumière busholas, porme santongi, ai tsira rom sas andre hamime, numa na vorta ande organizatsia, sar evangelisturea kerenas le rom buchi. A kodea kai kerde l rom sar evangelisturea buchi, evangelisturea bushol te anen manushen ka Iesus, po drom o chacho. Sa l rom amare, kai line kado drom, trubusarde te keren yek buchi, te meken o purano pachamo, ke nas vorta kodo pachamo, hai te meken peski viara, atunchi penasas, pesko pachamo, hai te anklen ande kako nevo drom. Hai gelea amare romenge l puranenge, 60 ji ande 50, ji de 40 bersh palpale, 10-15 bersh lea le te keren kodea evangelizatsia, hai te anen le romen anda pachamo o romano, o religiako kai sas ortodoxurea, pravoslavni, katolikurea, te paruven le manush pesko pachamo, hai te den ande kako pachamo o nevo. No pe kodo kadala pionirurea kai gele mai anglal, inke angla mande kerde l rom kada buchi, le pure pastorea kada sas, von kerde evangelizatsia. Ai kai kerde evangelizatsia, sas prasame, rimome, uni jene, o Del te iertil so penav ke mule kola rom, kushle le le rom, unen marde le rom, chi priminas lendar le rom, asanas lendar le rom. Ma von sas kasave de fidel, kasave de treu, kasave de trustful manush sas von, ta chi bunuinas te xan pe lensa l rom, te prasan le l rom, te den le po lajav le rom. Von shudenas ferdi semuntsa, kata evangelizatsia, pa Trushul le Kristosko, te den pe manush ka Del. Hai lea le 10-15 bersh, hai porme shela hai mii rom dine pe ka Del, hai mekle yek pachamo purano, o romano penas, la kangeriako, le chirvimasko, la pomanako, la slavako, hai dine ande kako pachamo o nevo. Pe kodo vremea chi prichonas le manush, chi sicharenas le manush pa l kangeria, ke atunchi nas e vremea kangeriaki. E vremea kangeriaki etablisaili vujem 40 bersh palpale kata amari vremea, ai vi kodo atunchi lea pe te bariol e buchi, ai gelea pale 7-8 bersh, ji pun anda evangelizatsia kerdjile le kangeria. A kana kerdjile kangeria gelea 7-8 bersh, kada avela kana ta puterdjili e misiona CMERI. CMERI, ke anda evangelizacija, kaj avelas ek manuš, duj, trin, štar, panž manuš ferdi avenas ka Del kaj kerde evangelizacija le Rom, o outreach kaj kerde. Eta de kadja vremja vužem 30 berš palpale, vužem but khangerja kerdžile, haj kana kerdžon khangerja, akharel tu e responsabilité, te žas maj angle ando pričomo, te žas maj angle ande buči, maj angle ande organizacija, te sunsol tu o Del, pastor Laci, pastor Stevo, bešen manca andre, manga ma tumen, dav godži tumen, dav ma, haj vi akharen manušen andre. De katar le 40 ži ande 30 berš palpale amari vremja, puterdžilja o CMERI, vi bušol Centro Mission Évangélisation Rom International. Sa evangelizacija žalas angle, haj uni manuš zumade te organizin le khangerjan. No khangerjan kana organizis, xanci maj kaver Richtung si, kaver direkciona si, kaver materialo si te vazden pe khangerja. Ke vužem ma naj akana te pričos evangelizacija, ke evangelizacija si manušenge te meken pesko pačamo, te thon pe ano nevo pačamo. Kado kerde le manuš. Akana si ande kodo pačamo nevo, trubusarde l manuš te barjon. Haj kodo kerdžolas pe, de 40 ži ande 30 berš, le 10 berš žalas kodja buči. Kodja buči nakhli, ži pel 98 berš, 2000 berš, barili e buči, barile l khangerja. Kana barjon khangerja, barjol e buči, barjon vi servitorja, pastorja. Haj 100 pastorja si 100 gindurja, 200 pastorja si 200 gindurja. Amende predikatorurja ando Njamco si 117. Haj vi ando Francuzo si, haj vi ando Švedo si, haj vi ande Italia, haj vi ande Belgika, haj vi ande Amerika, haj vi ande Latin Amerika. Šela, miji Rom si kaj si servitorja. Haj kana vazdja pe kadja džela, vužem de 7, 8, 15 berš phenas kadja, pagubdžilja vi kodo sistemo, kaj barjon le manuš ferdi andel khangerja, ke geljam maj profundo, haj maj profundo arakhljam, ke l khangerja kaj barjon akana ande pesko čačimo, trubul te arakhas le, te na ankle avri anda čačo pačamo. Sar arakhas le ame, ta zor pe lende, ta zakono, nič. Le manuš trubul te den po gor, ande Biblija ramol kado, ando Žan 17:3. Kana prinžarena kon si o Del o Dad, haj kas tradja, peske šaves le Kristos, kana prinžarena man, kana žanena ma, kodo si o eternal life. Avilja atunči ek maj profundo aljarimo maškar le Rom, ke trubul te žanas le Devles, haj te prinžaras les, haj te žanas leski vorba, haj te bešas ande leski vorba. Akana vužem kadala posledni 15 berš areslja o pojnto, ke sikadja amenge o Del ande direkciona kaj phiravel o Del sa le Romen, te vazdel pe ek škola, BRIS, kaj bušol Bibliko Romani International Škola, pe jek sama, po sičarimo la vorbako. Ke sikadja amenge o Del, ke evangelizacija but berš vužem nakhli, de 50 berš geli. Haj sas la laki vremja, kaj nas le Rom bolde, haj boldžile. Porme vazdja pe vremja el khangerjangi, te barjon le khangerja, te barjon le organizacija, haj vi ande kodja geljam andre, te barjon pastorja, barjon servitorja. Porme anda ek organizacija sikadja amenge o Del, ke but organizaciji si te kerdžon pe sa e lumnja. O Steva amaro phral sas o sekretari o romano ande misiona, haj phenja amenge federaciji si te kerdžon. Grupurja ande sa l misii, či maj avela jek misiona, numa maj but misioni si te aven. Sa anda kodo thodja amenge o Del po ilo te puterdžol ek škola, ke sikadja amenge o Del kana puterdžona but misioni, but khangerja, but pastorurja, xasavol varikaj o kontrolo de prja but manuš kaj si. Haj kothe sar aljardjam atunči e vorba le Devleski, ke so pašuvas kaj posledno vremja, žala vovsem kaver džela maškar le manuš. Maj anglal anasas le manušen anda purano romano pačamo ando nevo pačamo. Akana amboldini džela si, ke l manuš anda kako pačamo nevo palpale bolden ande kaver pačamata. Haj vužem kaver pričomo si, kaver fjalo pričomasko, kaver problemo si adžes, adžes žal o problemo e kličitura le khangerjangi, le sičarimaski. Sostar? Ke ande Biblija ramol ke pel posledni vremi e kaver marimos si te avel. Sa kukola marimata, dekin si 2000 berš, dekin nakhel Kristos, ke avral avel o marimo pe khangeri. Avral le manuš, e politika, le nasula manuš, le xoljariča manuš, le religijake manuš, le religious manuš, von atakin la khangerja. Pe posledno vremja phenel e Biblija, ke ande khangeri si te aven manuš, kaj mizmo andaj khangeri andral atakin la khangerja. Haj pe kado de 7, 8, 15 berš či dine pe but manuš gindo. Eta adžes avili e vremja, phralale. Haj kadja si ferdi o start, tomna akana si te lel pe. Sa anda kodo meklja o Del te keras ek škola, kaj bušol Bibliko Romani International Škola, BRIS, kodja škola naj kerdi te kerel evangelizacija, kodja škola si kerdi te kerel o sičarimo o čačo te inkerdžol pe. Haj kodja škola kaj si international, žangljam ke anda sa l misii si te kerdžon federaciji, grupurja, aljancurja. Numa djam ame gindo, ke o Del o Svinto, Svinto Duxo phiradja ame pe kodo, te kerdžol pe jek buči, pe doktrina, pe vorba. Ande kodja džela e škola či kerdžili korkoro, ande kodja džela sas o phuro pastoro o Lulu. Aj ande koda škola si amaro pale phuro phral ando Del, si o Stevo, ko Stevo, o pastoro andaj Anglia, naj rom de račara ande buči le Devleski, vo si o nepoto le Fardesko, aj rom kaj arakhadžile ande kada buči. Ande kada džela sim me, ande kada škola. Aj porme ande kada škola sas amenca vi o Gigo. Ande kada škola e international te len amendar sama, si o Hulupi, o Janko, o Pipo, o Kolja anda Argentina. Le phrala Braziliake dine ame butivar vast te žutin ame, ma phenav tumenge pal sičaritorja andre, o Janko, o Stivi, vi phralen andaj Amerika butivar dam le than, vi o Rika, vi o Blazo, akhardam le sar gosti, kukola žene astarde la amenca ande organizacia, sar jek tim te keras buči. Aj me special marav zor pe kada džela, te keras jek alianco pe jek doktrina, pe jek pačamo, pe jek vorba. Ke kada mange o Del ando ilo, aj vi le kavre ženenge, le partna mure kaj si andre, ke pel posledni vremi ste avela jek baro marimo, ke kaj vazdinisajle kajči but manuš, vi diferenti sičarimata ste vazden pe, diferenti pačamata, kaj anklen avri anda pačamo o čačo. Phenav tumenge akana sostar, muro phral. Ke pel posledni vremi kerdžol e kličiala, o problemo na avrjal andaj lumnja, numa ande khangeri andre. Kaj kerdžol koda zavarenia? Ke žal marimo pel thana, po placo, žal marimo kaste si autoritet, žal marimo kaste si o čačimo, aj hamil pe duj dželi bare ande khangeri andre. Kana phenav hamil pe, bušol, phenas kada, o thud te thos ande kafa. O thud te thos ande kafa, haj hamil pe e kafa, o thud ande jek than. Ža akana ankalav o thud andaj kafa avri. No kada hamin pe duj dželi ande khangeri čači worldwide. Vi kal gaže, vi kal rom, ma me dav duma pe romani džela. Jek data o trajo la lumnjako kada zor da andel khangerja andre, ta či maj biris te odružnis, či maj biris te keres diferento. So si e vorba lumnja, aj so si e vorba trajo khangerjako. Kada kerdžila jek, bilajla o trajo la lumnjako aj la khangerjako, kerdžila jek. Kajči doktrini dine avrjal, ta but si Scientology, but si Gnostic, but si New Age, but hamime sičarimata dine andre, haj hamisajle le čačesa. Aj koda džela si desa trudno, ke varikana kana sas le phral e phure, kaj kerenas evangelizacija, ingrenas e vorba pa trušul, haj le rom kaj sas ando pačamo katoliko, pravoslavno, ortodokso, anklenas avri anda kodola pačamata, haj denas ande kako jek njevo. Adžes vovsem kaver problemo si. Ke adžes kajči but sičarimata si andre, kaj avel Einfluss kata le gaže, kata le buxurja, kata le televizii, pa so sta šunas. Ta den andre, haj mošolisarde, makhle o čačo sičarimo haj o xoxamno sičarimo, haj kerdžilo jek. Akana o problemo ma naj ame sar varikana: den tume, šavale, ka Del, pačan ando Jezus, aj bolen tume ande lesko anav. Akana trubul te tlomačis pastoronge, predikatoronge, khangerjange, kristianonge, ke o trajo lumnjako hamime ande lengo trajo. Doktrini falš ande lenge doktrini. No aljaren tume ke kodola manuš akana sar aljaren pe von. Var sar aljarena pe ke akana tomna startisarda kada džela. Phenav vi kado, na pala jek buči, pala 20 buča so gele ande kadala duj trin šon. Haj so inke ste žan. Pe sako riga šunas vi ande Amerika sar romnja pričon, sar romnja phenen doktrini kaj naj malade, sar rom pričon ande Latin Amerika, aj naj malade doktrini, kaj den armaja, vi amen ando Njamco, vi ande Europa, kada džela si inke ferdi o minimum, si te barol po maksimum, ke ande Biblia ramol ke si te avel o baro athaimo andel xoxamne pseudo servitorja. Kola pseudo servitorja naj bengeske si. Numa den varesar tala influ čoge duxongo. Ando Galata, pervo Galata 1:4 ramol kado. O influ, o Einfluss bušol, naj ande lende o čogo, numa ka lenge kan thol lenge semenci, andal knižki, andal buxurja, andaj televizia, var ašunen varikastar so kaver či žanel aj phenel, aj vi von ašunen aj phenen maj angle koda vorba. Sar kerdžol pe kado, phenav tumenge sar kerdžol pe kado. Ke ande romani misiona aresen manuš predikatorurja, preacher, kaj či nakhle škola. Le rom gindin ande kodo ke me mara ma anda kada džela, ke intereso si ma man te aven le rom kaj škola. No phenas kada, si ma intereso man muro te aven kaj škola. Den ma le rom anda kodo love, počinen ma anda kodo ke aven kaj škola? Sim me maj bari džela vareso ke varikon avel kaj škola? Niči, phralale. Kado naj anda intereso muro. Kado si anda intereso sa la misionako la romajako. Ke me mara ma haj škola Bris marel pe, haj le partna mare kaj sam, ke musaj le pričitorja te nakhen škola. Ande koda škola trubul te sičon jek doktrina kaj si la Bibliaki, haj te sičon kana kličin pe le doktrini, ke maladžol ke kerdžol pe kodo, kličin pe kana kana le doktrini, te žanel sar te deskličil le. Te žanel sar te ankalavel le kanre anda mašo maj anglal sar te xal les var te del le avreske. Kado si jek wisdom kaj trubul sakone pričitoros te avel. Na ke me penav, ande vorba le Devleski kado ramol. Vi ando Purano Testamento musa sas le manuš kaj servin ande kangeri te aven sičarde 5 berš maj anglal so te den ando rašaimo. O Kristo sičarda le disciplon 3 berš maj anglal sar te den ando ministero. O Paulus sičarda le manušen pale po 3 berš sar te den andre ando ministero. Ke trubul škola maj anglal. Ande škola koda trubul te aven manuš kaj si makle katar o Svinto Duho le Devlesko. Ek rom puro kaj bušol Vošo, o Del te žutil les, muro njamo si, anda Paris, penda: Laci, so si kaj penes o maklo? Aj šukar, drago sas man ke penda koda vorba, ke si ma akana sar te pravdai man anda koda vorba. O maklo bušol manušen trubul te avel podarka katar o Del te sičaren, na te kličin manušen, te sičaren po fundamento la Bibliako. Manuš kaj si desa capea, štivni, kaj enkerdžon kata peske, enkerdžon pe ek pointo var duj, vi von šaj sičaren, numa naj sastevesto sičarimo. O sičarimo trubul te žanel le manuš intrego Biblia te malavel pe ek gindo, ande ek vorba, ande ek pričomo. Kodola manuš atunči trubul te avel makle, podarka katar o Del trubul te avel le te sičaren servitoron. Ke vi kate kličin pe le manuš so sičarimo kaj sičaren le manuš andel kangera le kristianon, aj so sičarimo kaj sičarel pe pastoron, servitoron. Kola si duj diferenti dženi. Ande Biblia ramol o pervo kaj sičares kangerja bušol katecheo, katecheo penel so tu žanes des maj angle, haj vi o kaver del maj angle so ašundan. Kodo bušol katecheo, sičares la kangerja, des maj angle. Didaskalo bušol sičaritori kaj sičarel e teologia, kaj sičarel doktrina, e doktrina e vorba bušol sičarimo, o jek kaj akarel ame e Biblia te maras ame anda čačo sičarimo. Dik sar penel e Biblia pal sičarimata. Te maras ame anda čačo. Uni manuš moton, apo, numa kana avel e škola, či maj ašunas pa trušul le Kristosko, či maj ašunas pa kamimo le Devlesko, či maj ašunas pa jertimo, či maj ašunas pa bolimo, či maj ašunas pal sastimata. Stop, pralale, žukren. Kodola dželi e škola briz, pe kodo tan la, kola dželi tu te ašunes ande kangeri, kola dželi tu te ašunes kana keras evangelizacia, kana keras outreach, sa kodola dželi piren haj žan. O programo ferdi kana avel la školako, atunči paruvas aj si ferdi čisto servitoronge, vor ke predikatoronge, vor ke kristianonge kaj kamen aj trubul te sičon e vorba le Devleski. Ke diken kaj me aljarav ke o Del mekljas ame ande kado problemo kaj bušol koronavirus. Te aresel sako kristiano te del pe gindo, ap so te pačas, anda kadala 100 raša, 100 diferenti divanura penel, so te pačas? Me vi pe kado dav tu atveto so da ma o Del. Putren korkoro tumare Bibli kere. Haj musurin o pričomo so avel tumenge mandar pala e Biblia. Musurin o pačamo, sičarimo so avel tumenge kavrendar pala e Biblia. Sičon te putren le Bibli, pralale, pejale. Ke ando xasarimo konik aver či žala pala tu, tu korko si te xasavos. Na, na, ke o rašaj anda ma ando xoxaimo, e? Či maj fajda te penesa: Devla, o rašaj anda ma ando xoxaimo. A o Del penela: aj tu nas tu Biblia te rodes o čačimo? O čačimo lo sakoneske putrdo, pralale. Anda kodo trubul te aresen kaj Biblia te roden andaj vorba le Devleski aj te sičon. No kado si o sičarimo kaj den le manuš kal kangerja. O sičarimo kaj del pe kal pastorja si kaver. Trubul o pastoro pe fundamento zuralo te avel vazdino, kašte so avela pe amende, 1000 procenti ke o Jezus penda: Len tume sama, deception, ataimo, Verführung si te avel andel posledni vremi. Xoxamne ministerurja si te vazden pe, aj sičarimasa xoxamnenca zumavena te diljaren tume. O Paulus penel ka Timoteus ando 1 Timoteus 4:1. O Svinto Duho penel clear ke andel posledni vremi si te vazden pe deception, diljarimo, ataimo la kangerjako, trajo lumnjako, o immorality kerdžol baro, aj doktrini, na jek, doktrini penel. But sičarimata kaj aven katal duhurja čore kerde te traden le ande kangeri andre. No de tu gindo ke o dušmano či tradel le žungales, pačarel le te mjazon čačimasa, andral si o poison, andral si o gifto. Akana kamav te penav tumenge pe če bax tradel o Del predikatoron aj pastoron. Te aljaren kana avel vareso atado, te aljaren kana avel vareso pačardo, te aljaren sar si o čačo, te prinžaren so si o čoro. No pe kado si e shkola, kai marav ma me pala late, hai mangav tumen pralale, peiale, kristianurea, kai san te rugin tumen anda kade jela, te vazdel pe shkola, te na akceptis prichitoron kai chi nakle shkola. Ke kodola prichitorea kai chi nakle e shkola, von si o baro potencial, ke von anen oshibimo. Na ke o dushmano ande lende lo, numa pa lengo bi-aliarimo, kai nai le knowledge, nai le understanding, nakel o dushmano, influil mai palal la kangerea. Ande Biblia penel o Paulus, o Paul penel pal jidaia: si tume baro intereso, baro Eifer si tume, zor starain tume, numa nai tume prinjarimo. Pale o prinjarimo, uni manush moton, o prinjarimo pucharel, a o kamimo vazdel. Shai, kana mekesa ferdi te janes, hai nai gor ande kodo janglimo. Te janes fer te buchol ke varikastar janes mai mishto. Kodo nai vorta. Ma te janes, te prinjares o chachimo le Devlesko, trubul te sichos e vorba. Hai sogodi tu sichos e vorba, kodola si le ketani le Devleske, kai penel lenge o Del pastuhurea, kai araken, protejin la kangerea, la misiona. Hai ame mangas ande kadala programurea, te vazden pe manush, te vazden pe pral, te vazden pe manush, te vazden pe vi pheia kai janen e vorba, ai te vazden pe pral kai studin la, kai han la, kai pen la, manush kai si sicharde, kai naken shkola, porme den ande pesko ministero kai akarda lo Del, hai le bari zor, baro protection, sar penel e Biblia ando Revelation 2 hai 3, le pastorea si angelurea la kangereake kai anen message kai kangeri katar o Del, hai vi protectin la, protection, Schutz si le pastorurea peska kangereake. Nashtil te avel ke l pastorurea, lendar trubula te daras. Ai e Biblia penel te feris ame. Anda kodo motol amenge vorba le Devleski, ando Pervo Tesalonika, varikon ramol la mange tele, Pervo Tesalonika 5:12 ramol, trubul te janen le manushen, kodolen kai anen tumenge vorba. Che vorba si kada? Penel trubul te janes le manushes, kon anel tuke vorba. Trubul te janes, choro lo, lasho lo, si les testimonio, nai les testimonio. Uni manush moton, na dik pel manush, tu feri sama so penel tuke. Ai vi me butivar penav, ma penav tumenge sostar, ke nai ma so te penav. Na dik pe kako, dik po Del. Nai chachi vorba koda, te skepis, ma o chachimo penel o Del, dik po rashai, kon anel tuke vorba. Dik so prichol, dik so sicharel, dik kon lo, dik lesko testimonio. Kada penel e Biblia. O Yohanes ai o Petrus kana gele hai sastarde le bangores angla vudar kai bucholas o Shukar, ramol pende: dik pe amende. So te dikas pel servitorea, pel rasha. Kamav te penav tumenge akana. Jan mansa ando Revelation, ando Apokalips, 2 hai 3. Kote ramol pal efta kangerea. Janen kada storia ke butivar pendem la. Ai kote ramol pe jek baro divano, ke ramol ando Efesa, luvudil le ke bari kontrola si le pel ministerurea, kon si ando ministero, ai kon nai. Ke ando Efesus e kangeri voi delas pechata, kon te jal ando ministerio ai kon nich. Hai sas le baro aliarimo, save ministerurea te jan ai so nich. Lengo minus sas, ke hasarenas o personally kamimo karing ko Kristo. E duito kangeri ando Tiatira, penel ke sas ek tsini kangeri kai nas la baro influ, numa desa nashadi sas, prasame, dukadi katal manush avral. Ai chi arakla lake o Kristo chisoski dosh. Ai sas e trito kangeri kai ramol ando Pergamon, pa koda prichosardem tumenge, diken ande kada seria, e kangeri ando Pergamon penel, kote sas kerdi kai si o skamin le bengesko. Hai penel o Kristo, ke del lasa duma, kodla kangereasa, le servitorosa, o angelo la kangereako, ai penel eta kada: Me sim kai si mande e sabia kai shinel pa dui riga. Kamel te motol, le sama ke vorba ande muro mui la. Hai penel eta kada. Luvudisarda la mai anglal, le pastoros. Desa zor inkres ka muro anav. Ai desa zuralo san ando pachamo. Ma si ma karing tute, ke mekes uni manush, tsira manush, kai den ande falsh doktrina. Ke lengi doktrina penel avel kata Biliam. O Biliam, kai sicharda le lideros, le amperatos, o Balak, te trail o narodo ande lumnea, ando bezeh, te avel mai palal e kris le Devleski pe lende. Dikes, pal sicharitorea del duma, lideron kai sicharen, te del o bezeh ande kangeri andre. Sar del o bezeh ande kangeri andre? Kana garavesa o bezeh, kana ankalavesa les avri, ausradieren, chi eksistil bezeh, nai bezeh, nai so te daran kata bezeh, nashtil konik te kerel bezeh, bezeh ma nai. O bezeh kanch kerel, o Del kamel ame, o Del si mila. Ai kodo message mekes le manushen ande kodo traio, ande kodo lifestyle. Kodo lifestyle mai palal anela kris pe lende. Ma vi po pastoro, po servitoro, po angelo, po messenger, kai penda kadala vorbi, sar anel le vi po Biliam, o rashai kai sas dopash pe dopasheste, vi Devlesko, a vi lumniako. Mai penem tumenge ek vorba, pralale, ke dui bare problemi si te den ande kangeri: o traio bezexalo la lumniako, ai falsh doktrini si te den ande kangeri andre. Amare prala mai pure pa kado chi prichonas, ke nas atunch kadala problemi, ke atunch nas kangeria, atunch sas ferdi evangelizacia. Ajes trubul te das duma pa kado, ke ajes startin kadala jeli, ai pa 1 bersh, pa 2, pa 5, pa 10, chi janas kana avela o Jesus palpale, bariona kadala bucha. Traio lumniako bezexalo dela ande kangeri, ai doktrini xoxamne, bange. Kamav te pushav ma tumendar ek vorba anda kadala dui. O traio lumniako, e Biblia penel, kon avela amigo la lumniasa, dushmano ashel le Devlesa. Akana but kristianuria pushen ma, vi me univar korko pushav ma. Te avasa amigo la lumniasa. So si e lumnia? Si tumen varikai kai te penen granica, zido, kai moton, kacha si e lumnia? No pushav ma tumendar, janav ke chi birin te den ma atveto, numa keren tumenge korko gindo. So si e lumnia, so si e kangeri, kai si o diferento? Vi ame xas sar xal e lumnia, kelas sar kelel e lumnia, machuvas sar machol e lumnia, maras ame sar marel pe e lumnia, kushas sar kushel e lumnia, na, na, kote shubisailem, mai mishto kushas ame sar le rom ande lumnia. Chi iertis sar chi iertil e lumnia. Sa jeli so si ande lumnia, ai so si ande kangeri. Kai si ek diferento, kai penas ande kangeri chi jal kacha jela, ande lumnia jal kacha jela? So mai si le manushenge lumnia? Traio bezexalo, savo si kodo traio bezexalo, penenta les mange tume, te birina, katka ramon les, so kerel e lumnia, so chi jal pe andel kangeria. Kadar avri sa ramosardan bezexa. Numa penenta savo si, ande lumnia kai jal, ande kangeri chi jal. Penenta ek jela, zhutin ma. Nai, na, o Leuza motol ke nai. Aliarden, ma nai diferento, ma nai skillnad, ma nai Unterschied, ma nai różnica, so si e lumnia, e so si e kangeri. Ke sa so si ande lumnia, si ande kangeri, e so si ande kangeri, si ande lumnia, hamisaile le jeli, o tud da ande kafa, ja akana ankalav les avri. No akana kai dine kadala jeli ando traio kristianicko, ke e lumnia da andre, o tud da ande kafa, ja mai ankalav les akana avri. Akana kai kerjol o traio lumniako, kamav te penav tumenge ke mai angle, mai si vorbi, na, hai katka penel akana. Kado si ma karing tute, pastorona anda Pergamon, penel. Ando Revelation 2-to ramol. Si ma karing tute, ke chi ashaves kodole manushen, kai zhutin, kai sicharen, kai anen o traio, te shai del o bezex andre ande kangeri, hai nai kanch. Sar keres les legal. Janes so bushol legal, te keres les ando zakono. Ek vorbasa: chi mai eksistil bezex, pam. O Jesus lia le bezexa pe peste, mulo, pam, ma nai bezex. Chi eksistil bezex, chi eksistil beng, chi eksistil ataimo, chi eksistil kadala jeli. Hai pe tute o kristiano, chas ban, chi jinjol o bezex. Gata. Dikes, dik che fugo legalizisardam les. Akana sa le manush train ando bezexalo lifestyle, ke chi mai eksistil lenge koda jela. Akana len le manush ta tason ando bezex. Tason ando bezex, hai o bezex, pralale, ingrel ame te meliarel amaro conscience, amaro Gewissen, amaro konsciencia. Zuriarel amaro ilo, hai kana amari konsciencia avla melali, kana amaro ilo zuriavol, o Svinto Duxo chi mai biril te del duma ka amaro duxo, ke amaro ilo kerjilo bar. Hai ek ilo baruno morcol, bar kerjol, ai e Biblia motol pal shtar semince kana shuda, ek anda lende penel, astarda e vorba, frutisarda. Pushle le apostuluria: sar frutisarda, sar astarda e vorba? Ei, ke penke de anda gor line te pachan. Numa ke sas bar, chi birisarda te bariol kodo pachamo, hai chernilo, mulo, koda seminca le pachamaski. Shai kerjol pe kado, shai, diken ando Marko 4-to kai ramol pal semince. Ai vi andel kaver tana, ando Lukas, ando Mateus kai ramol pal semince. O manush kai lia te pachal, ai kerjilia bar e puv leski, ai chi mai barilia kodo pachamo. E Biblia penel o chacho pe pesko pachamo traila, kontinuierlich, na traisarda, trail, jes po jes, jes po jes. Kana terjol o pachamo, kon shai del tu garancia bi pachamasko ke san skepime? Konik. Jerto le pastorea ke maren le manushenge ando gindo ferdi, te anen le. Ton tumenge ando shoro ke san skepime, san skepime, san skepime. O tos tuke ando shoro, nai pachamo. Ke e Biblia penel ke o Svinto Duho trubul te del marturo ka chiro duho ke san skepime, atunchi san skepime. Kado ramol pe ando Romano 8. O Svinto Duho trubul te del duma ka chiro duho, ai del tu pechata ke san skepime. Mak data penav, o Svinto Duho del duma, hai penel tuke ke san skepime. Ka cho conscience del duma, ka cho duho del duma, ka cho ilo. No akana te si cho conscience kalo, hai melalo. Tu chi ashunes kana penel tuke kodola vorbi. Te si cho ilo zuralo, tu chi ashunes pale o glaso le Svinto Duhosko. Hai akana avel, manush ke chi ashunen ka Svinto Duho. Kamav te pushav ma tumendar. Ai den ando bezeh. Kon si kai anel ame ando kiimo? O Svinto Duho, na? Kon si kai lidil ame ando kiimo? O Svinto Duho. Kon si kai anel ame ka iertimo? O Svinto Duho. Kon si kai anel ame palpale po drom o lasho? O Svinto Duho. No akana si cho ilo zuralo, ai kalo, peko, pechardo, kata bezeh, ai tu chi mai ashunes le Svinto Duhos. Kon si kai anel tu ka kiimo, ai ka iertimo, ai ando relationship le Devlesa? Akana tu chi mai ashunes ka Svinto Duho. Ande kodo momento kade zuravol cho ilo, ta chi mai arakes palpale o drom. Chi mai arakes palpale ka kiimo, ka iertimo. Hai kote si atunchi kai penen le manush sar shai hasavol o manush anda skepimo. Manush atunchi kai chi mai ashunel kadala vorbi, na ke del ando bezeh, ke kodo si ek diferento djela. Del ando bezeh, perel o manush ando bezeh, kerel o manush bezeh. Katka si, ke kodola manush, ta son andek lifestyle, lengo traio kerjol bezehalo, ke manai o Svinto Duho, kai anel le po drom o lasho. O Svinto Duho lo kote, numa von chi mai ashunen les. Von chi mai len pe pala leste, chi mangen peske iertimo, chi kiin pe. Hai manush ke chi kiil pe, nai leske iertime. Kada te aresen le manush po pointo, kai chi mai ashunen andral, meken pe kodole traioske, ai hasavol lengo traio andi lumnia. Hai ke hasavol lengo traio andi lumnia, train sa kada sar trail e lumnia, bi te mai dukhal le lengi conscience, bi te mai perel lenge paro ke kerde bezeh, bi te mai mangen peske iertimo, hai mila. Pe kodo akana mai aven prichitorea, hai moton lenge, bo, andi Biblia ramol ke cristianuria chi trubul te mangen iertimo. Andi Biblia ramol ke cristianuria chi mai keren bezeh. Andi Biblia ramol ke cristianuria chi mai shubin pe. Ando 1 Timotius 3, verso 18, 19, ai 20 ramol. Pastoruri kai keren bezeh, trubul te des lengo pre. Pastoruri kai keren bezeh. Ma penem tumenge, diferento si kon kerel bezeh, del ando bezeh, perel ando bezeh. Si diferento sar lifestyle bezehesko traio. Hata kodola pastorea, predicatorea, kai penen le manushenge, nai musai te kiin tumen. Nai musai te roden, te beshen ando pachamo. Jutin le manushen andi lengo traio la lumniako. Kodola pastorea, te na ginin ke greatsa le le manushenge, no, le manushenge drago le. Andi Biblia ramol, ke ste halon peske le manush anda kodola manush sicharitorea, ke den duma so lenge kan kamen te ashunen. Sar TV te si angla tu, na, chi tos o programo kai nai tuke shukar, tos o programo kai tuke shukar. E sa kada tos tuke o programo, so si tuke shukar. Ai le manush kai anen o chacho message, unbequem kerjol, nai komodo, nai comfortable, chi haiares tu mishto sar pel kanre, dilardea maro shoro, dik so penel amenge. Kontrin le le manush. Vi te na keren oficiel, polokores, phendam as. Mai dur kakalenca. A kote klichil pe, o hohaimo lel opral, a o chachimo del telal. Sa kada si kai phenel o Jesus kai kangeri ando Pergamon. Si tu grupo kai prichol chores, anel o traio o bezehalo te del ande kumpania le Devleski. Ama motol, mai si ma ek ženo kote. Muro servitoro. Kai lo mange chachimasa, kai lo loyal, kai lo treu, kai lo faithfulness sande leste. O Antipas. Kote sas ek servitoro kai busholas Antipas. Ai diken akana che baro kontrario si o chacho servitoro. Phenel, mudarde les le manush angla tumende. Muro servitoro. Che bare barimata, che baro pride si kana phenel o Yesus muro servitoro. Ai me manglemas pe tute, prala, kai san servitoro, pastoro, andek ges te shinel o Del koda kris: Muro servitoro. Ke tu san lesko servitoro. Ai dik so keren leske servitorea. Phenel mudarde les le manuš, ke vo sas muro marturo. O Antipas, kana rodes ande storia la kangereaki, vo sas ek servitoro ande kangeri, ando Pergamon. Yek grupo, tsinogo, tsinogo, pricholas e xoxamni doktrina, vo pricholas e chachi doktrina. Ai kai pricholas vo e chachi doktrina, le rai, mešailas lenge kodo, ke vo sas baro eksorsisto, kai ando nav le Yesusosko šudelas le bengan andal manuš. A kodo foro sas baro okult, o Pergamon. But kultura sas les, but kangerea sas les, but pachamata sas les. Ai kana dikle l gaje, le rai le bare, ke šudel le bengen andal manuš, nas lenge mišto, nas lenge komodo. Ai kerda o beng sar kerda, ai vazda, na po grupo o bango, hai na pel pastorea kai chi phende chi yo hai chi na. Kodo sas o pastor anda Pergamon. Vo sas pasiv. Jane so bushol pasiv? Chi tolas pe ando baio, chi phenelas chi vorta ai chi na. Diken ke chi o pervo grupo kai ramol, o tsinogo, kai šibil pe ande doktrina, phenel lesko Yesus, a šavle, kai le arav ke chi meken pe katar koda jela. Ai vo kai kerelas kompromiso, te na mudaren les sar le Antipastos, te na tol pe dušmano, ke kan puhil les kodo grupo kal rai, kerjolas chi phena, ai chi lašara, ai chi kera, beša mange me pase. Ma kamav te phenav ke le pastore nai pase. Le pastore nai pasiv, ai le pastore nai neutral. Le pastore nai Schweiz. O pastoro trubul linia te tserdel vorta, anda kodo san pastoro, ke san responsible le Devleske hai vi la kumpaniake, ka servis te phenes o chachimo. Hai kas trubul te des trad, trubul te des trad. Hai kas trubul te tos ande jela katar o Del, trubul te tos ande jela. Naštis te nkeres tu, gusitska phenen le manuš: Моя хата с краю, ничего не знаю. Muro ker si avrel o gav, ai man chi hal ma tumari griža. Nai kada ande buchi le Devleski. Kana san servitoro, pastora, akarel to Del, anda koda akarel to Del, te aves aktiv, o chachimo te motos. Sar sas o Antipas kai phenel lesko Yesus, muro servitoro Antipas. Palai marturizia peski, ke sas marturo mange, mudarde les. Phenav tumenge vi sar mudarde les. Kana line les le rai, ande koda kangeri sas ek baro trono l dušmanos, ak baro altari. Kodo altari ajes lo ande Berlin amende, ando parlamento baro, sako 7 bers sikaven les. Ai angla koda kangeri, ando Pergamon, pe plaio opre, sas ek guruv, anda sumnakai ai harkuma kerdo, figura, ai lesko per puterjolas pe, fedevo, vudarogo. Ai le Antipastos šude les de juvindo kote andre, ai tacharde yak tala guruv kodo. Ai kana pabolas o Antipas ande figura kodel guruveski andre, entrego lolo kerjolas o guruv kodo, pral pa plaing measolas le gajenge ke juvindil o guruv, ai sar tsipilas andre o Antipas ke pabol, kada measolas ke juvindil o guruv, ai tsipil sar e guruv. Ai vo sas o Antipas, o servitoro le Devlesko, andre. Kamav te phenav tuke vareso. Te avino Antipas kasavo sar si but servitore ai pastore ajes, ke but bi моя хата с краю и ничего не знаю. Chi hal le griža, neutrale, chi len pe zor ande jela, von le vi kalo, vi parno, gom gelo ande roleta. Ke šude semenšia. Tolas vi po lolo, hai vi po kalo. Penke, li goma psara, vi po lolo tos ai vi po kalo. Jana chi khasarav, ap ke chi na chi neri, za chi neri, fe chi na chi khasarav. Kasame trajedia andi kangeri nai. O Antipas sas faithful, treu, loyal, ai o Del kamel kasavestar servitoro te aves, prala. Kasavo servitoro te aves, treu. Ando 1 Korinta 1, 4 ramol, so trubul le manuš te diken anda amende le servitorea, ke san treu ka chachimo. Chi san do fetsența, treu san. So ages mangas ame, te vushtavel o Del, te vazdel o Del pastoron, servitoron, predikatoron, kai le treu le chachimasa. Vi te mudarela ma varikon, te kushela ma, te prasala ma, ai ando per le guruvesko te thola ma te phabarel, sa me phenava o chachimo le Devlesko. Kado si ek baro, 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 pralale, ilo, zor kaj trubul te avel kal manush. Den tume gundo ka amare phure manush kaj luvudizle, ai chaches sas sostar te luvudizle. Ke janas gere te keren evangelizația. Ande evangelizația musai te phenes ke l manushengi religia nai vorta pala e Biblia, te anklen anda kodo pachamo, anda kodaver ai te ton pe ande amaro. No bari troma trubusarda te avel le. Hai ages pe kacha vrama inke mai bari troma trubul te avel tut, prala, tut, servitorona, tut, pastorona, kana dikas ke del e jela e bangi andre, kana dikas ke del e jela la lumniaki andre, ke trubul te terjaras. Me gindiv ke kado coronavirus vareso sichardas amen. Stop, phralale, hai mange phenav pervo, te na mai mekas e lumnia te del andre ande khangeri. Ke vuje andre. Trubul te las sar mai fugo le vedri, ai te shudas e lumnia avri, ando nav le Iisusosko. Te rodas o geheiligte, o santifikime traio katar amaro Del o juvindo. Hai te avela ke varekon prasal ame, hai asal amendar, ai shudel ame, chi kamel ame, ame kado trubul te sicharas la khangeria, ai le pastoron, le prichitoron, kai ashti te vazdel o Del, ka te aven prichitoria faithful, kai le treu, kai le sar sas o Antipas. Ando 1 Korinta 4 ramol: kadea trubul te dikhen pe amende le manush, ke treu sam, treu sam ando kher le Devlesko, phenel. Hai janen tume ke mai phenel vareso, na, le talenturia kai deas o Iisus. Le dui, o ek, ai le panj. Kuko kai andea o ek, phendea: Chi kerdean khanchi kadalesa. Apo ke darailem, apo ke incealur dal. Kuko kai kerdea dui, kuko kai kerdea panj, phendea: Jan tume ande peratsia muro dadeski. Muro faithful servitoro hai sluga. Muro treue sluga. O Del chi dikhela che titlo si pe tu, che title. Ko titlo hai title, shai thos tu prezidento, shai thos tu pastoro, shai thos tu apostolo, shai thos tu so tu kames. Ma te chi san treu, te chi san chachimasa, te san dopash pe dopash, shoha chi avela tu kodea pachiv angla Del, ai chi anglal manush, ke si manushes kai lo chachimasa. Mai angle phenel ando khangeri, ando Revelation, ke phendem tumenge, ke mai mothol pa khangeri, sas o Efesa, sas o Tiatira, Smirna, Pergamon, Sardes, Filadelfia. E Filadelfia khangeri phenel ke sas la kamimo, tsara zor, numa desa faithful sas, treu sas, ramol inkerdea e vorba le Devleski. Hai kodo si so kerela o Kristos, te vazdel ando rapture la khangeria, phenel: Sar tume garaden, inkerden muro vorba, dikh, inkerden, garaden muro vorba, kadea sar tume inkerden, garaden muro vorba. Inkerden e vorba. Uni manush mothon: Dilaren la doktrinasa, dilaren le sicharimasa, dilaren ame, ame beshasa amenge kadea sar sam. Te avel ke ferdi tu trais pe lumnia, phrala, phenav tuke chaches, traisar kadea sar tu kames, pa muro patsa ma shtrango le hai amblav tu. Numa o Del si les kanda tu, hai kamel te anel tu po drom o lasho. Ai kodo Del tradel vi mange kamimo ando ilo, hai phenav tuke: na tho tuke o sholo ka korr, ai na amblav tu. Ashun so phenel tuke o Del. Ke chi san korko pe kadea phuv, ke tut chi hal tu e grija. E grija trubul te hal tu, ke te na lesa o chacho, les o bango. Te na lesa o drom o chacho, les o bango. Te na avesa le Devlesa, san pe kaver rig. Trin droma nai. Anda kodo mangav ages te akharav manushen te len decision, te aven treu, faithful, te aven loyal, na mantsa, la vorbasa. Hai sa kadea akharav tume, phralale, te jutin ame kai Bibliko Romani International Shkola Bris, kai sam international ek alianso sicharitorongo, kai kamas te sicharas pastoron ai servitoron andi vitsa romai, na ke amaro gindo si, o Del akhardas ame pe kodo. Janen tume, phralale, ganz putergiuvav tumenge kadala ges. Ke ande kadala ges sas ame bari unity pe sa e lumnia. Amborim o problemo kerdas ame ande kado unity te avas, ke sa amenge ek anda vrese, ai phenav tumenge ganz muro ilo. Me lem pe ma vi kadea buchi, phralale, ke kamav te mara ma pala chachimo le Devlesko, andi zor le Devleski. Na te mara ma te me skrivari ka strimo, pe na, me te mara ma mantsa te jav angle ando chachimo. Hai te jal angle o sicharimo la Bibliako mashkar e vitsa romai. Len sama, phralale, ke te na avela kadea, pa ek bersh, pa dui, pa panj, te na avela o Iisus palpale, mii hai mii pastoruria si te aven. Hai o dushmano vorta kadea atakil pal doktrini hai pa traio lumniako ande khangeri. Haliaren tume, phralale, ke mai lumniake ages le khangeria sar e lumnia korko voi. Chi haliaren tume ke kado trubul varesar te tergiol, ai pe kodo trubun ame pastoria, predikatoruria, sicharitoria. Anda kodo kamav me te phenav, phralale, kako divano, ke nashtin manush korko te thon pe andel ministeruria. Si ek Del baro, kai dea ame pesko Sfinto Duho, ai o Sfinto Duho thol andel ministeruria. Hai so si muro buchi, si te jutiv e vitsa romai te arakhel o chachimo, te beshel ando chachimo, ai mai ek jela, te janen te sicharen o chachimo. Hai te si phral kai kamen te jutin man, le Stevos, le Hulupes, le Ankos, ai buten manushen, ke chi phenav me ke ferdi ame sam, phenav pe shkola Bris, ai le sicharitoria kai si, kai mai prinjarde le, ke mai but aver mai sa amensa. Ma kadea anav panj shov anava, chi phenav me ke sa le rom si sa ando hohamno sicharimo, no. Me kamav numa te phenav ke sa le rom sam pe ek nevo drom, kai si te barion mai but khangeria, mai but sicharimata, mai but pachamata. Ai pe kodo trubun ame faithful manuš, treue manuš, kaj inkren o čačimo le Devlesko. Naprimer, sar sas o Apolos. O Apolos či žanelas e doktrina sa, ai meklja te korektil les o Aquila hai Priscila. Porme kana korektisarde les, mai zor lja te del duma, mai mišto lja te del duma. Ke lašo karaktero sas les. Ai duito, mai kerdja vareso, mai anglal sar te žal te kerel buči, rodja e khangeri te ramol leske lil, te žal ande aver khangeri te putren leske l vudara, ai te del testimonio pa leste. But manuš len pa than, pralale, bi te del varekon testimonio pa leste. Uni manuš phende mange, xoljaile pe mande zurales. Ma tu, te den le Rom duma, te pušen te žas ame kothe var na, var kaver ženo den duma, pušen, ai tume pal telefoi, amo ton kon te žal, kon te aresel, kon te na. Kado nai vorta, kado nai mišto. Kamav te phenav tumenge ke nai kadja. Ande vorba le Devleski ramol ando Akto 18 ai 19, ke o Apolos ke sas baro servitoro, ramol, ablakato, advokato sas ande vorba, pherdo anda Duxo le Devlesko. Meklja vi te korektin les manuš ande doktrina, so leske mankilas. Manglja lil, testimonio te den pa leste le aver pastorja, te šai miškil pe ande aver than. No sar tu aljares ke či trubun manuš te den duma ek avreste kon aresel ai kon žal? Ha? Anda kodo kamav te phenav tuke, prala, o čačo manuš rodel te avel les testimonio katar aver pastorja, či keren le manuš korko anda peste, kado bušol Freiheit, freedom, numa nai spirituel djela, maseski djela si kodja. E khangeri trubul, ek anda avresko testimonio te existil, so mai but ke puterdjilja kado internet, pe sa e lumnja sakoneske slobodo, ai sakoneske voja, ai sako kerel kadalestar internet. Aljaren tume ke xasavol o kontrolo pe kodo, naštis te kontrolis, ai naštis te ašavas manušen. Numa mai šukar sas te avel, kaj sam e alians pe sa e lumnja, ande ek pačamo, ande ek doktrina, amare pastoronca kaj žanas le, prinžaras le, kana akharen manuš ande l thema, kana akharen manuš ande aver forurja, den mai anglal duma kal pastorja kaj si pala kodo manuš. Tu phenes, a but žene si kaj nai konik pala lende, nai konik opral pa lende. A kathe si o problemo, anda kodo či kamen le manuš te preznain pe ke si varesosko autoritet pe lende, kašte te na pušes, numa kamav te pušav tume. O čačo daral katar kodo? O čačo manuš či daral, ferdi o bango daral, na? No aljaren akana sostar manuš či thon pe tala autoriteta. Ai Biblia phenel ke manuš trubul te thon pe tala autoriteta, ando Romano 13:1. No hai me dav duma o divano, jo, pralale, ke o problemo la misionako trubul te dav les duma, na pe muro gindo, pa la Biblia. A kado kamav te kerav tumenca. Kado kerdem sa kada seria de 5 djes bužemžal. Luine pale si te avav, avel vi amaro pral o Latzi, mangav te ašunen, o Latzi si o pastoro anda Frankfurt, kaj si sičaritorio ai o direktor ande škola le njamcovski BRIS. Ai te rudjin tume anda kada škola, pralale. Na te maras ame manušenca, ke ame či maras ame manušenca. Ma te maras ame le čačimasa te žal angle maškar e vica e romai. Kon nai inke ande kodo gindo, kodo aljarimo, te kerel o Del te aven. Ke si ame but pral kaj phenas kada, mezol lenge ke das le po lažav, var perel lenge pharo, var ke korektisardam, var ke nai amenca. Me či xoljavav pe kola manuš, ke nai sostar. Te svincol le o Del sakones. Me či phenav ke ferdi kon si ando BRIS si čačo. Manuš si ame kaj nai ande škola BRIS, ai čače le, ingren e vorba angle. Me phenav ferdi po žutimo le Romengo. Kado berš, inke kado berš, si te žal zurales e škola, mangav tume, pralale, phejale, te žutin ame kaj škola, so si ande tumari zor, so da tume o Del, tumare podarkenca, tumare rudjimasa, tumara prezenciasa kaj aven. Ai te kerel o Del te vazden pe but servitorja kaj le anzarde po čačimo le Devlesko. Ai vi te xasaren ando stato, nerin ando duxo, sar o Antipas. O čačo sluga le Isusosko. Te kerel o Del te aves tu kasavo Antipas, jerto te na mudarel tu konik ando per le guruvesko. Ma te trais so si šinado tuke katar o Del, sa ande zor, ando čačimo, ando lašimo le Devlesko. Te svincol tume o Del, tumare šavoren, tumare familien, tumare khangeren, te anel o Del e pača le Devleski pe tumende. Amaro pral o Gregori, inke ando programo si te aves amenca, Gregori, te svincol tu o Del, o Gregori si ek pastoro anda Texas. Ai te svincol tume o Del savoren kaj žutin ma. Tom, te svincol tu o Del, Maria Flores, te svincol tu o Del, Joška, te svincol tu o Del, prala, sar mai fugo keras e škola BRIS ando Njamco te žal. Adrian, te svincol tu o Del, Fardi, muro vero, te svincol tu o Del, Romano, butivar san amenca, pralo pral, te svincol tu o Del, Pulikina, te svincol tu o Jesus, muro pral, Lovudimo le Devlesko, te svincol tu o Del, Rafi, te svincol tu o Del, pastor Stevo, kaj san andre, te svincol tu o Del, Zilvane, te svincol tu o Del. Dake Rafi keres bangelajar. O Del si baro, leste žal o barimo. Juliana te svincol o Del, o Joseph, o Bakro te svincol les o Del, Ribana, o Jano te svincol to Del, o Angelo te svincol to Del, o Valoja, o Valo te svincol to Del, mogo pral. Gregori te svincol to Del, Fernando Lakatos te svincol to Del. E Šukar Luluđi te svincol to Del. Lolja amaro pral te svincol to Del. Baba amaro pral te svincol to Del, če dades, če šavoan, ča familia. Moro te svincol to Del, Selenca te svincol to Del. E Tami te svincol to Del, Tami, te žutil tuk o Jesus, če romeske, ča familiake. Ferrari Royal te svincol to Del, amaro pral o Kolja te žutil tuk o Del, Kolja, te svincol to Del, sa tumari familia, tumari kompania, te anel o Del pača, o svincomo le Devlesko pe tumende. O Paulus, kaj das ame pesko parahodo ando programo lesko, o lašo lidero, te svincol to Del. O Shanghai anda Ukraina, te svincol to Del, mogo pral, mogo amigo, de but vremia či dikav tu, mek sal manušenge kote but bah, zor, sastimo mandar, kaj žanas le, aj vi kaj žanas le. Fene te svincol to Del, peo. Veronika Ivanov te svincol to Del. E Žanka, amaro pastoro o Laci, te sa zuralo sičarimo vi vo anel, o Del lesa lo vi tumenca, inkren e škola ando godžimo. Kamav te phenav, na kako savato, o kaver savato, amende regional si pe amare kangerea so sam katkar paše, pastor miting, kal 12 časuri ande kangeri kata Naranč, kaj si o pastoro Naranč ando Mannheim, haj mangav sal pastoron, sal servitoron, le kandidaton, diakonon te aven. Vi anda Mannheim, vi anda Ludwigshafen, sa kakala riga so sam katkar, aven pralale, ke kamas te dikas tume, pala kado koronavirus, kaj puterdžili amende palpale o tem, kamas sar maj fugo te maladžuvas, te šaj dikas ande voia le Devleski tumenca anektan. Regional si te keras pe amare riga, haj mangav sal pastoron, le diakonon, le kandidaton, savogon te aven kote, vi kako mangav, konik te na thol pe anglal te mothol mange pale, kon avel, kon či avel, ke xoljariča, meken kadala đeli, kon si xoljariča, kon naj xoljariča, kadala đeli meken le, den rigate, tume san pastorea, servitorea, diakonurea, kandidaturea, ma naj xoli, naj čingar, o Jesus andas amenge peski pača. Okej, ašen Devlesa, pralale. Luine pale sim kal 9 časura.